Khăn khuê. Mơ̆ yŏng ñu plơi rơ khăn hlâo tê lĕ. Anai tê plơi rơ khăn, plơi rơ khăn. Hlâo tê yŏng ñu plơi rơ, anai tê plơi khăn. Nê. Khuê anai, anai rit brơi, hloi tŏng. Yă pôm ƀă ƀem, čem rong ba prŏng hnu, bruă dăm anai. Ơ, yă pôm, yă pôm. Gơ̆ lă. Ñu tŏp brơi joh, noh, brơi phun, phun kơ, prăp nung piăng hăng hra kơ. Ñu mĭn gơ̆ čŏk hơ. Kơ tih bê brô, grô čan, khăn blơi, ƀuh năt anai dŏ ñuai, kơ prŏng hnu bruă dăm yơh. Ƀuh, anai dŏ, čem rong kơ lă, kơ dŏ năt anai, kơ ba glai, pô plơi grư̆ čoh ă. Grư̆ ă čoh ƀơ̆ng tih pơyŭ tih anai, plơi biă đưm hloă kră yang pơyŭ tih, pơnăn dŏ anai. Wah, kơnh grư̆ čoh ƀơ̆ng ih kơnh anai, đai lă kơnh anai, ƀu năm ƀu grư̆ anai. Sai soh kơ jăn anai, kơ năm ƀu năm ma anai. Plơi bih ơ, pơyŭ anai čoh ƀơ̆ng plơi biă đưm hloă kră yang anai. Ôi, kơnao ăt. Anai, nao anai yơh. Prăp kơ brơi ñu, hra ñu, ngŏk ñu, hăng ñu, nao ñu, yak ñu yơh. Yak ñu ƀat ñu lăm tơ krah glan wan hrơi. Ƀuh kră lê dŏ ƀơi glan. Ơ, yŏng khua. Gơ̆ lă. Apa anai anŭn? Kơ dŭp dôl sĕt kơ kră lê kơ. Hê bê brô, grô čan, khăn blơi ƀuh năt anai dŏ ñuai, ƀuh yă dŏ, dŏ hê pai pông nung piăng hăng hra kơ ƀuh năt anai dŏ ñuai, ta dăm ta prŏng anai, kră lê dŭp dôl sĕt kơ. Pô plơi biă đưm hloă kră yang tih lă biă grư̆ ă čoh ƀơ̆ng tih, pơdih, kơnao dŏ anai. Ƀuh, kơ tui lă yŏng khua lă. Tui hăng kơ ñu mĭn ma, thâo mĭn ma ƀu brơi tui. Ơi, hăng kơ ñu mĭn ma kơ mai hăng anai. Anai ñu, kơ tơguan pơglan anai. Ơi, kơ lĕ kơ ñu mĭn ma ñu. Ơ, mĭn mĭn, ma ma kơ lă. Kâo anai anai, prŏng hnu, bruă dăm anai anai. Ƀăm sâu anai. Kơ tui yŏng khua, hê bê brô, grô čan, khăn blơi, ƀuh năt anai dŏ ñuai, djă pai pông nung piăng hăng hra ñu pô. Plơi biă đưm hloă kră yang tih pô, plơi grư̆ čoh ƀơ̆ng tih. Hơi khua, anai nao, plơi tih bih yơh, grư̆ čoh ƀơ̆ng anai. Hơmĭn lă. Yŏng khua djai djai tui, tui, kơ anai dŏ năt anai yơh, kơ prŏng hnu ƀu dăm, ơ git dŏ sang ơ mĭn. Ơ, nao, ơ, khua, nao kră lê, ƀu djăk kơ ñu. Kơ grư̆ čoh ƀơ̆ng djăk djai kơ ñu. Hơi, ơ, nao, nao, ñăk kơ khăn tăm mĭn. Năk anai, năk anai, mĭn ma, mă ñu, kăng djă kăng ñu, kăng čoh ñu, thâo năm tah. Kră lê pơ̆ ƀu pŏk, păk kơ rŏng kơ la, djă kơ ngŏ. Nao anai git hmâo lă. Pơ̆ rŏng la dơ̆ng plat mơngăn mĭn ma ñu yơh, bruă ang đuaĭ pơkhua đĭ yơh. Đuaĭ pơkhua đĭ yơh. Git hmâo. Hê lă mĭn ma brơi mơngăn lĕ. Ơ mĭn ma ơi, yŏng khua brơi kơ. Nao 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 nao, tơña nao. Ơ prŏng hnu bruă dăm lăm dŏ sang ơ. Lơ rŏng dŏ anai anai yơh. Mĭn čang kơ anai. Kơ mă mă ba ta, nao mĭn brơi kơ anai. Kơ ñu kơ bĭt khăn kơ anai, kơ čang kơ anai, hloh, yŏng khua anai. Anŭn kơ mĭn kơ lur anai anai. Hăng mĭn ma brơi hăng ta, hăng anai, hăng ta. Anai ñu dua ñu krơi, krơi anai. Mĭn ma brơi ta nao ta. Yơh, gŏ mă kơ anai. Anai, nao khŏm, khŏm tơ krah glan ƀăn hai ƀơ̆ dơ̆ng yơh. Apa dah, anŭn, anai lĕ anai. Kơ dŏ glan anai, kơ krăp hyu ngui yơh, kơ anai. Sĕ sĕ nao ƀơ̆ng yơh, git nao pă anai. Mơ̆ djă pai pông nung piăng, djă hăng hra, hê bê brô, grô čan, khăn blơi, ƀuh năt anai dŏ ñuai git hmâo kơ anŭn kơ. Ơ pă git dŏ pă. Pô. Glông plơi biă đưm hloă kră yang plơi grư̆ čoh ƀơ̆ng tih yơh. Ƀuh, kơ tui kơ hơdăp mơ̆n, prŏng hnu ƀu dăm mơ̆n, kơ hơdăp năt anai, dŏ năt anai, kơ anai anai, kơ tui, kơ tui gih. Tui ñu mĭn ma, anŭn ră, đah mĭn ma ƀu brơi kơ ñu. Ơ, glai anai. Nao glai anai tăm gơ̆. Mĭn mĭn ơ ma kơ lă. Kơ anŭn tui yŏng khua hê bê brô, grô čan, khăn blơi, djă pai pông nung piăng hăng hra. Ƀuh năt anai dŏ ñuai, pô plơi biă đưm hloă kră yang pơyŭ tih. Pô nao plơi grư̆ ă čoh ƀơ̆ng tih. Ơ, ơ nao ôh. Kơnh grư̆ čoh ƀơ̆ng kơnh. Ƀu djai djăk nao plơi bih bih yơh, plơi bih bih pơdih čoh ƀơ̆ng tơlăng tơlăng anai, dŏm plơi anai. Mơnuih ta tong tah, yơh yă lă čă, grư̆ čoh bih, plơi pơyŭ anai. Ƀă hĭ mơngă lă kơ nao ăt. Kơ yŏng khua, yŏng khua djai, kơ djai tih, ñu dip, ñu dip tih. Git hmâo lă jăč, mă tăm khăn, tăm mă tăm ƀơ̆n ñăk. Lĕ khăn ñu nor hĭn. Hăng bĭt brơi ñu hmâo čao ba anai. Djă ba hơding brơi hĭn. Ƀuai. Hĭn lă, mĭ ma brơi hĭn, nor ang. Ƀă git brơi hĭn kơ lĕ, brơi. Anăm pơgŏ kơ pô, pŏk păk djă kơ pă kŭm thâo đuaĭ. Anăm pô bĕt anai kơ ngăn kơ pơt ngai kan ñu dơ̆ng hmua, tao ƀă brơi kơ čuai. Mĭ ma brơi anŭn lĕ anai, kâo anai čă lĕ čuai. Nao, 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 dăm mă, prŏng hnu dăm mă, ong anai kơ anai dŏ anai. Nao, nao, kâo nao, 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 kâo nao. Ong mĭ ma brơi dơ̆ng mai. Kâo sơngơ̆ yơ̆ng khua hloh yơh, bĭt khăn kâo mă lĕ ba kâo anai. Nao mĭ ma brơi lĕ bĭt khăn ñu mă ba anai. Ta lĕ ƀai, ƀlŏr. Ia, khŏm, khŏm, khŏm. Ta ơi, klah glan man hai tưng. Ƀuh rơprăm, kơ sua dŏ pơglan nưng nê. Ơ, yŏng khô nă pơlŏn. Kĕt dŏ dul sĕt lĕ sua kơ, hyu bê brô, grô čan khan blê, ƀuh nă nê dŏ ñuai, djă plơi pong nung piang hăng hra, ƀuh nă nê dŏ ñuai, kĕt mơ̆ lĕ dŏ dul sĕt kơ lĕ, ta plŏh nung ƀu dăm lĕ. Ơ, kăn tui yŏng khô. Tui yŏng khô ñu mĭ ma đah, ƀu brê ong kơ ñu. Ơ, hă, ñu. Ơ, mĭ mĭ mơ̆ ma. Kăn tui yŏng khô hĕ bê brô, grô čan khan blê, ƀuh nă nê dŏ ñuai. Pŏk plơi, biă đing hluă, kơnơ̆ng yang, tơpơyŭ dih, plơi gư̆ čoh ƀơ̆ng dih. Ơ, anăm djai mơ̆. Sua. Kơ gư̆ a čoh ƀơ̆ng, kơ ñu djai mơ̆. Plơi tơbih yơh, tang lang, plơi tơbih, plơi tơbih nă. Gư̆ čoh ƀơ̆ng nă. Ơi, kơ nao, kơ tui yơh. Yŏng khô djai, kơ djai tui, ñu dip, kơ dip tui. Nao mă khan tam, mă brai tam kĕt mơ̆. Čao pơ brai, čao pơ khan tam kĕt nă. Bơ̆n dih hrăt hrĕ, lĕ ñu mĭ ma. Brê nao nă. Sua brê nao nă, kơ gư̆ čoh ƀơ̆ng djai yơh. Mơ̆ anai kĕ, mơ̆ anai mơ̆ng ta mơ̆, mơ̆ tha ma weh. Mơ̆ anai jĕ bruă. Ngă ma plơi djai jĕ kơ hăng mơ̆ ta. Ơ, dŏ čang ča. Sua dŏ čang. Nao, nao. Ñăk hrăt hrĕ, ƀă bit brai ñu. Ui. Tui tam kĕt mơ̆ lĕ. Hơm lĕ, mĭ ma brê, brê mơ̆n. Đô kơ wah rơi kơ brê ôh, čăp kơ arăng ôn ta, čua tơ jing hơn ta. Brê ong jak nă kơ nă ngon ni nă. Yŏng gong ƀơ̆t lĕ ƀă, hơnŏng kơ gong kơ ƀơ̆t. Hơbit brê kơ djă ba lĕ. Hê nao, hê nao mơ̆ng hơnao nă. Hê mĭ lĕ mă djai dip hê yơh plơi gư̆ a, čoh ƀơ̆ng ƀi hê ñu lĕ nă. Yŏng khô djai ta djai tui, yŏng khô dip ta dip tui mơ̆ lĕ, nao yơh. Nao ni. Ñu kơ ƀă čô ơ. Tơ, yă khŏm, khŏm mơdơ̆ng. Klah glan mă hrơi bưp dơ̆ng. Khŏm gô lơ dŏ pơglan. Ñu nă pă yŏng khô. Hyu bê brô grô čan khan blê ƀuh nă nê dŏ ñuai kơ mơ̆ kơ gô kơ. Pă dŏ nê pă đăn. Pŏk plơi gư̆ a čoh ƀơ̆ng dih, tơpơyŭ dih, tơpơyŭ yang dih yơh. Ƀuh. Kăn tui. Tui yơh ñu mĭ ma đah, ƀu brê kơ ñu. Kơ ñu. Lĕ ñu mĭ ñu ma ñu kĕt mơ̆. Ơ, mĭ mĭ mơ̆ ma kơ lă. Kơ tơ̆ng ča tui yŏng khô, hyu bê brô, grô čan khan blê, djă plơi pong nung piang hăng hra ƀuh nă nê dŏ ñuai pơyŭ dih lĕ, kơ hra, ča tui lĕ, kơ plŏh nung ƀu dăm kơ dŏ nê yơh. Hơi, pô pă plơi pă, plơi gư̆ a čoh ƀơ̆ng dih nă, biă đing hluă kơ yang yui nă. Ƀơ̆ng nao djai mơ̆ gư̆ čoh ƀơ̆ng kơ ñu. Ƀuh, nao tui yŏng khô, yŏng khô djai kơ djai tui, yŏng khô dip kơ dip tui. Nao djai lăk la kơ ñu. Gơ̆, pơtô tah. Gơ̆ nă. Mă ba gŏ, ih tam mă ba brai hên tam kĕt hơdung ruk ngĕ, ih tam kĕt mơ̆ lĕ. Blai hên dơ̆ng khan ih tam ñăk pơ khan ñu brai hên tam kĕt klâo đuaĭ tam kĕt mơ̆ lĕ. Bơ̆n hrăt, blai hên gơ̆ grŏng, mĭ ma djă ƀiă ñu tơnăm tah. Djă ba kĕ brai ñu khan ñu. Gŏ mă mă ba tah. Đuaĭ, tui tam yơh. Khŏm, khŏm, khŏm kông kơroh ƀu dih. Hơm lă, mĭ ma brai mơ̆n gơ̆. Ƀơ gĕt brai mĭ ma kơ djă kŏng lĕ kơ nă. Yua pô jăk kơ ñu dui kơ mă mă ba khan kơ. Brai kơ dua mă jăk kơ arăng ong dai dô nă, tơhing ong jăk nă. Ñu brai ong rai jăk nă. Hĭ lĕ ƀu dơ̆ brai ong kơ, ƀu yua jăk ong hơm lĕ dah nă, ƀu brai ong dŏ dê lĕ, kơ hă mĭ ma kơ jăk krŭt kơ nă kơ, kơ gah rai kơ hua ong kơ nă. Yua kơ jơlan ƀu ma kơ pô đa, mă ba ƀing brai kơ kơtưng nă. Lĕ yua khua hloh kơ nă. Nao nă, đu ơ, ñu ma mă năm čô ơ.